کیس ءِ تروئی مسک، کیس پین بندغ ئسے تننگا۔ ٹھیک ءِ۔ افسوس نا گپ دادے کہ کلیگ اس حسین ءِ پاننگ اٹی، نم لائق افورے، نالائق اورے انت؟ بابا، نما برادری نا بندغ کیس تینا دا تینا نمے ارے گڑاس، نم تو نالائق اورے۔ اڑے بابا، نما کاریم کا براہوئی، ای حسین نا پاپرہ، اسہ بھلو پینل اسے۔ علی اکبر صاحب ننا بھاز سینئر اسے، کنا بھلا ایلم بھی ہموڑے مرو، حاجی خان بھی ہموڑے مرو، امیر علی بھی ہموڑے مرو، اٹ آتا پن تریو۔ 16 بندغ دا وخت آ ہائی کورٹ حیدرآباد اٹ تولوک مرور نما وکیل، لیکن اینو ہم، اینو کنے اسٹ اس بنفک ای تینا کیس اس کو براہوئی سے تسنٹ۔ سوال ہی پیدا اف۔ سوال ہی پیدا اف، براہوئی نا کنڈا کانہ، ولدا ای انت گلہ بھی کرونک، گلہ بھی مریکک۔ افضل صاحب گلہ کرے، دا الفاظ آتے مجبوراً افضل صاحب نے پاننگ، وجہ ہم پاننگ اٹی اٹ کہ افضل صاحب پارے کہ داخہ بندغ، داخہ وکیل داڑے اریر، انتکہ او کپسہ۔ داسہ اسہ کیس اس مسنے، کنا الہ نا مارے، اے دے مونا تولوک ءِ، دا ہرفنگا امن دے مالو۔ سائیں ءِ فون کرے شام ئنا کہ بھائی دا چکر، مونا چکر ای ریڈ کرفیٹک، امبل دو ملتو ننے، امبل دو بتو، مجبوری مس، ٹھیک ءِ، انت مس۔ داسہ ولدا ریڈ کینہ، دا چکر دہن کرینن کہ اسہ بندغ ئسے، بندغ ئسے انڈکٹ کرینن، خنانن، اودے فون ئسے ایتنہ باقاعدہ کہ ہرا بندغ آتے سوبن ای ریڈ کرفیوہ، لیکن فریادی تے تینٹ مرو، ہندا گپک مسر۔ کاغذ آتے سوبن تیار کر، فریادی ہی مروٹ۔ لیکن سنگت آک ہمو گڑا سلتوس۔ ادا سلتوس تو ای امر کیو؟ حالانکہ اگر ایس ایچ او دا وخت لاڑک اینو ارے، اگر لاڑک صاحب ریڈ اٹی ہلنگوسس، زندگی بھر دا پوسٹنگ ہفتوکا۔ اونا مونا نن سلیسن۔ فریادی نن اسن تینٹ۔ بندغ ریکور مسن، یا تو نوکری کرے گا یا نوکری آن دو افوسس۔ لیکن مجبوراً متو، مجبوری انتئے کہ تھریٹ متو خلی، پولیس ہم مچہ خلینگ اٹی شاید۔ حالانکہ نن ہنداخہ بھی ایشورنس تسن تہ کہ بھئی نن تینٹ کینہ، فریادی ای مننگ اٹی، اور کنا پنا کاغذ آتے جوڑ کا، سوب ئنا ریڈ بھی کرفیو، نما واسطہ اف۔ لیکن مننگ کتو دا گڑا۔ تو مجبوراً دادے، داسہ بھی نمے حیدرآباد جامشورو والا ایلم تے خاص پاوہ۔ اینو رادھن والا واقعہ مونا کہ ننا رزاق صاحب ننا جونیئر اسے، سنگت اسے جوانو، اینو ویل اٹی ءِ۔ اونا تینا پلیٹ فارم آ، ہرا ایس بی آئی نا پلیٹ فارم ءِ، ای دا ایکٹیویٹی اوڑکن خنپرہ، دا ہمدردی ءِ خنپرہ۔ شاید نم بھی ہمو ممبر مرورے، ہندا ایلو نا گروپ نا، گروپ اٹی اسٹ تینا ممبر ءِ ایلو کننگ کپک، انصاف ترفنگ کپک، او سینئر، ایلو مرکزی جنرل سیکرٹری تننگ کپک۔ گڑا ننے انت ایتون امر؟ دا عام غریب انگا مسکین انت سے تو دیدار نیت مس، دیدار نما ضلعی عہدیدار ءِ۔ اوڑکن تو مس۔ ولدا بھی پیسہ تننگا، سدھا پاوہ نمے پیسہ تننگا۔ لیکن ضلعی عہدیدار کہ چس متو، تو عام غریب کہ انت اس مرو؟ تو داڑکن بہتر بھی داسہ ایلم تو دو، ادا کمیسہ داڑے تولوک ءِ، او بھاز ذمہ دار بندغ اسے۔ جامشورو نا، حیدرآباد نا سنگت آکو، نم ضلعی، ہر ضلع ٹی تینا چنکو چنکو پلیٹ فارم کبو، ہراڑے نما مسئلہ آک حل مریر۔ اچھا، او نما اپروچ مریر، سر مبو تو زو۔ اچھا، پنچ بندغ کشنگیر، روڈ اس بلاک کننگ کبو یا گڑاس کبو، گڑاس سلبو ایتون تینا چند اسے نا مسئلہ اس مریک، پین گڑاس مریک، تینتو سلنگ کبو۔ بدقسمتی ٹی، 1900، ڈاکٹر صاحب کنا خیال آ 95، 97 ٹی بھی ہندن نن کوشش اس کرین۔ او دا بھی شش تو چلا، شش تو آن زیادہ چلتو۔ نن ہندا کاروان ٹی شامل مسن، گڑا ایلو اسکان ہنان، سندھ ٹی تیان ہندانگ ہنان، اٹ مسئلہ سو ڈیلی بیس آ۔ لیکن مجبوری دادے کہ ریسپانس سنگت آک تننگ اٹ افسو۔ تو داسہ بھی نما بقا ہندادے، اوار تمبو، رنجش آتے ختم کبو، ہرو برو نا اسٹ ایلو خیر کپبو، ہرو برو نا۔ اے ایڑان خرے، اے ایڑان خرے، اے ایدے کرینگے، او